बेट्टी, ए बहू, ए लाल्ली, म्हारी भी सुन ले मका बात एक। दिखे, घर में राड़ ना करया करते, बाहर वाळों कू कोई ना सुनाया करते घर का हालचाल। ना पिताजी ना, मैं ना चलूं घर में। घर में तो ये बुढ़िया रहवेगी और मैंने भी कसम खा रखी है कि मैं इस बुढ़िया का राह बांध के ही छोड़ूंगी। ए मका, तू तो मान ले मेरी, वो तो माननी ना कदी मेरी। दिखे, एक काम कर, दिखे, मन्ने ये धोळे बाल धूप में ना कर रखे। ए, तेरी सास की अर तेरी आपस में कदी नहीं बनती, पर इसका इलाज यू थोड़ा ही है, भाजना दौड़ना। दिखे लाल्ली, इसका उपाय तो यू है, अक दुनिया में तो बहू बेट्टा कहवै न्यारे होण कू, पर दिखे, यहाँ तो मैं अपने मुंह ते ही खुद कह रहा हूँ। ए, जब थारी दोनों की ना बणती तो न्यारी हो जाओ। राड़ ते बाड़ चोक्खी, हम तो घेर में पड़े रहेंगे, तम घरों रह लियो आराम ते। हे, दिखे कैसी शिक्षा दे रहा बुढ़ा बहू नै। नासपीटे, दिखे न्यारा ना होन दूं छोरे नै। इस कान सुण या उस कान सुण, मेरा केल्ला छोरा है, इसे न्यारा ना करूं। मका नकटी, आगी के यहाँ भी? मका परे कू चली जा, अर ना हुक्के का नेच्चा तेरे घेंट में तार दूंगा। मैं कह रही हूँ, फालतू मतना बोले। छोरे ने न्यारा ना होन दूं, चाहे दुनिया इंगे ते उंगे हो जा। पता मैंने कितने दर्दों से पाळा है लोंडा, पाळ पोस के इस छिनाळ की खात्तर बड़ा करा है? मका डांड, तन्ने पाला पोसा बेशक है, पर इस बहू का भी तो हक है इस छोरे पे। इसकी गैल यू भी सात फेरे लेके आई है यहाँ। हाँ माँ, यू तो बापू ठीक कह रहा, जितना मैं तेरा हूँ उतना मैं इसका भी हूँ। अरे ढेढ़, मैंने तू 9 महीने पेट में रखा और अब तू इस छिनाल की बातों में आ गया, अपणे बाप की और अपणी इसकी ओड़ बोलण लगा। 9 महीने का यू फल दिया तन्ने मुझे? अरे ताई, दिखे, इस पे तो मुझे एक चुटकला याद आ गया। के? दिखे, एक लुगाई का पाँव भारी था, उससे एक छोटे से बालक ने बूझा, उसके पेट से हाथ लगा के, "आंटी, इसमें क्या है?" लुगाई बोली, "इसमें मेरा प्यारा बच्चा है।" तो बालक अपना मुंह सा पिचका के बोला, "जब ये तुम्हारा प्यारा बच्चा था तो इसे तुमने खा क्यों लिया?" रे ओ लाला, दिखे, तू इस अपनी कविताई को भैया अपना किसी और को सुना लिए जाके। म्हारा तो वैसे ही नाश का ढंग हो रहा, तू और टांग मार रहा है। अर दिखे, मेरी एक बात सुन ले, अपणे छोरे को अपणी आंखों तै दूर नहीं होण दूंगी मैं। आ रे करतारे, इंगे को आ। अरे रुक। ना जी ना, तुम मेरे हो अर मेरे धोरे ही खड़े रहो। अरे मेरी सुसरी, तेरा क्यों होता, मेरा है। बुढ़िया, अपना काम कर, मेरा है। अरे मेरी मानो तो टॉस कर लो, लो अठन्नी ले रहा हूँ, उछाल लो। ओए, ओए मका, क्रिकेट का एम्पायर बनने कू रहन दे, इस अठन्नी कू अपणी जेब में धर ले, अपणे घरों उछालिए जाके, अर ना ऐसे मुंह पर रपेटे मारूंगा, लाल बणा दूंगा मुंह को इसे। ताऊ, तू अरे तो तू म्हारे घर पे आ जाता, म्हारे घर की राड़ है, बीच में टांग ज्यादा खामखा। चल परे को। अर मेरी सुन ले, मेरी सुसरी, तेरा क्यों होता, तू के अपने बाप के तै लाई थी इसे? और बुढ़िया, तू के अपने बाप के से लाई? चल रे इंगे को, चल करतारे। ना जी ना, कती मत जाइयो। और ना छोड़ता तू इसे। और ना छोड़ ले। अरे यू के चक्कर है भाई, माँ ने मेरा हाथ पकड़ रख्या, अर बहू ने मेरा कॉलर पकड़ के खेंच रख्या। अरे उधड़गी बुरसेट, छोड़ दे मुझे। ना जी ना, कती ना छोड़ूं, ना तो बुढ़िया ले जावेगी तुम्हें। देखिए, जणा मैंने, पाळा मैंने, अर यू बहू मेरे बेटे की मालिक बण रही है। देखियो रे गांव वाळों, देखियो तमासा। दिखे बुढ़िया, फालतू मत बोलिए, तमासा दिखा या सांग। मेरे बापू ने खरीदा तेरा लाडला, लाखों का माल देके। मैं हूँ इसकी मालिक। ठीक है भाभी, फिर तो गुलाम होया भैया तेरा। रे मका, तू उन दिनों को भूलगी के, जब मेरी माँ बिना पाणी के मछली की ढाल तड़प रही थी और तू मेरा हाथ पकड़ के खींच के लेगी थी झत्ते। तम चुपके खड़े रहो। मैंने तो जाने कैसे कैसे दुखों तै देखा है, और मेरे आगे पीछे केला बेटा है, कैसे दे दूं उस नकटी को? फिर मैं भी तो केल्ला ही था अपणी माँ के। मका छोड़ दे छोरे का हाथ। दिखे, पूत के बिना तो घर में अंधेरा ही अंधेरा रहेगा। बुढ़िया, अंधेरा रहवेगा? जब तन्ने मेरे बापू से लेके लाखों का माल ठूस रखा घर में, फेर भी अंधेरा रहवेगा? हाय ए, मैं के इस धन-माल को चूल्हे में फूकूंगी, जब मेरा केल्ला बेटा मेरी छाती के तळे ते चला जावेगा? हाय राम, मैं कैसे करूं? रे मका नकटी, अब के करा जा, क्यूं छाती पीट री है? यू तो उस वाली होगी, लालच करके लाल गंवाया। बहू का अधिकार हो लिया अब तो छोरे पे। तू तो दान दहेज के चक्कर में फंसगी और छोरा बहू के हाथ तो फंस गया। हाय राम, हाय राम, यू के हुआ मेरी गैल? अरे करतारे, तू ही कुछ बोल, गूंगे की ढाळ खड़ा है उत्ते। दिखे माँ, बात सुन ले, जितना दुख तुझे होवेगा ना मुझे छोड़ने में, उससे कई गुणा दुख मुझे बहू को छोड़ने में होवेगा। क्या बात है मेरी जान। अरे के मुंह चाटेगी, परे कर मुंह। अरे ढेड़, अरे तू बहू के पक्ष में बोल्या? और के, अपना घर बिगाड़ लूं? अरे मैया, मैं मर जाऊं तुम पे। अरे कैसे कैंचुए की ढाळ चढ़ी जा मेरे ऊपर। अरे बेटा, देखे, घर को चलो, देखे, मैं तुम्हें न्यारा कर दूंगी, रहोगे तो मेरे धोरे ही। बुढ़िया, एक मिनट भी ना रहूं तेरे धोरे तो। दिल्ली में जाके कमरा लूंगी, वहीं सारा सामान मंगवा लूंगी। चलो मेरे प्राणनाथ। अच्छा चल भाई मेरी प्राणेश्वरी। हाय राम, हाय राम, मैं तो अपने बेटे के बिना तड़प-तड़प के मर जाऊंगी। ए बहू, तैने यू कद का बैर काढ़ा मेरे ते, कर दिया मेरा बेटा न्यारा। अरे मैंने तो जाने कैसे-कैसे दुखों ते देखा था ये एक डांटला। अरे करतारे के बापू, ओ करतारे के बापू। मका तू मुझे मतना छेड़ै, तुझे रोती को देख के मेरी आंखों के सामने मेरी माँ का चेहरा उभर आवै। करतारे के बापू, मैं आज मानगी, वाकई भगवान के हाथों इंसाफ है। रे डायण, आज किस ढाळ मानगी तू? करतारे के बापू, मैं थारी माँ ते शेर बण के लड़ी, तम शेर बण के न्यारे करवा दिए मैंने, अर बेटी वाळे ते दहेज शेर बण के मांग्या, देता हो तो दे, वरना टाळ है। यहाँ तक कि तम पे भी सदा शेर बणी रही, पर आज बहू मुझ ते सवा शेर लिकड़ी। दिखे करतारे की माँ, अपणे पाप अपणे आप कबूल करने ते तो भगवान को भी अच्छी लगे बात। दिखे पश्चाताप तो बहुत सुथरी चीज है बावळी, रोवे मत ना। पर दिखे एक जड़ की बात और बताऊं तुझे, दिखे यू दहेज की मांग है ना, यू भी बस घर के नास की जड़ है। ठीक कहो तम, घणा दहेज मांगना भी ठीक ना है, अपने मुंह अपनी बर्बादी मांगने के समान है। रे बर्बादी के, यू तो बहुत बड़ी नुकसानदायक चीज है। ले सुन। भाई दान दहेज की चाहत बुरी, चाह के पछताना हो जागा। और हो ना कुछ हो लेकिन थारा पूत बिराना हो जागा। दान दहेज की चाहत बुरी, चाह के पछताना हो जागा। और हो ना कुछ हो लेकिन थारा पूत बिराना हो जागा। तेरे धन की धुन में पागल हो रे, लिख लालच का लेख रहे, बलि चढ़ा रहे ममता की दिल के टुकड़े को बेक रहे। वो लगा लोभ का चस्का ऐसा, बुरा भला ना देख रहे, अपने हाथों अपने घर में आग बाल के सेक रहे। वो फेंक रहे जो जाल औरों पे, खुद फंद जाना हो जागा। और हो ना कुछ हो लेकिन थारा पूत बिराना हो जागा, थारा पूत बिराना हो जागा। जब लावे घना दहेज बहू थारी, कैसे सेवा ठावेगी। करे मरोड़ माल की सब कुण, बेने नाच नचावेगी। एरे बढ़ के बोले से की मारे, कती नहीं शर्मावेगी। सास ससुर तो अलग, खसम पे भी पानी भरवावेगी। अरे जावेगी जो रूस, तमे मुश्किल समझाना हो जागा। और हो ना कुछ हो लेकिन थारा पूत बिराना हो जागा, थारा पूत बिराना हो जागा। छोटे घर की बहू हमेशा घूंघट गाती में पावे, लावे ना सोना चांदी पर सेवा तो सबकी ठावे। ए रे बढ़ चढ़ के ना वे बोले जो माल घना संग ना लावे, देवे ना कहीं छोड़ पिया मने, हरदम मन में घबरावे। ब्यावे मुन्ना बाज उसे तो कुशल ठिकाना हो जागा, और हो ना कुछ हो लेकिन थारा पूत बिराना हो जागा। दान दहेज की चाहत बुरी चाह के पछताना हो जागा, और हो ना कुछ हो लेकिन थारा पूत बिराना हो जागा, थारा पूत